Yes, timer aallartilerpara, piareeqqaannarpisi? Suu. Ja. Sal. Illit taava ukiut 13 matuma siorna. Ukiut, what? Ila eqqarsaatigalugu eqqumi. Uanga ukioq ataaseq inngulerpoq aatsaat. Aa, ukiut 13 matuma siorna GU-mi naammassivunga. Ja. Ilumoortumik? Niimi? Ja, ukiut 13. Oh my God. Wow. Ukiut 16-inngulerput taava GU-mi aallartikkama. Oh. Uanga 17-imi aallarteqqaarpunga, taava ukiut tallimat matuma siorna aallartippunga. Taava kisianni Pernillinni pausertarpunga. Ukioqartutit. Ja, Pernillinni ukioqartunga. Nå. Aallartipputit. Ja. Ja, Inuusshow aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Ja. Assortuuttartunuku taakkua pisoqaqqilaarsimagami tassa Pitsilu Ungaarlu. Ja, taakkunnguit. Kisianni imaallaat immaqa inuit isiginnaaraangamikkut, soorlu isiginnaaraangamikku immaqa oqiliallattarput, soorlu tassami. Aniasitsilaarlutik taakkununnga. Ja. Inunnut immaqa. Ilisarsilaarlutik. Ila. Qanoq immaqami arlaatigut. Ja. Ima, ja, tassami. Paasinarsissaaq. Ja. Nå, qanoq pisimanersut taakkua takulaariartigit. Qaa. Aillit. Illuaaq, angajoqqaannguakka. Ja. Nuan. Tassami una aamma suppitorluni ajunngittuaannartoq. Ja. Uanga ataatappa oqaluttuaa kingullermi angalanermini oqaluttuaa ajuillarneq. Aap. Ja. Ja, tassami aamma ataatagissuarama assut. Ataataginnarpara. Ilumoortumik angalanermini misigisartagai eqqumiikkajaartut illarnartut. Suna taanna oqaluttuaq? Tusarnaannginnavit? Jo. Taanna maanna naapippaama angut eqqumiitsunik suli. Ja, eqqaamavara. Ja, nusataaqqugilluni. Ja. Oh, no. Illarnaq. Ja. Ilumoortumik. Ja. Illarunnaarnagit qullikoortunut takujuit. Aa. Oqaluttuarama. Aap. Ja. Ja. Qujanaqaaq aamma ataataga nuannarisat. Ilumoortumik. Ja. Oqaluttuai. Ja. Taalersuijuaannarpoq. Ila. Qaarsilaqaanga. Tikkummitorluni una immaqa aamma qaarsilanalaartartoq. Ja. Sumusanguit? Franskisiniartoq. Sooruna, nereqqammerpugut. Perlilerama. Nereqqammerpugut. Nerinertut naluara taaneqars-, siuleqqiutitoqqammerpugut immaqa, immaqa taama oqarsinnaavugut. Naamik. Kanina nerisassaanik, nereqqammerpugut. Kanina nerisassaanik sassaalliisarama naanat. Kisiannimi igavaa. Naammanngillat siuleqqiut taava massakkut tassa qaarlernartumik nerisussanngorpugut. Peqqinniartutit una, qanoq aamma franskisussavit? Marluinnaq pisiariniarpakka. Kisiannimi suppitoreerputit. Suppi qaarlernanngilaq. Peqqinniartumik. Anaanama igavaa. Assigiinnarpaa oqarluni imertoreerputit qaarlernarpoq, tassa suppi. Salluna. Suppi taamaappoq. Naa. Imeq taava imaattulilaannginnarlugu, mamassusilaannginnarlugu. Imermik qaarlertoqarneq ajorpoq. Afrikamiinngilagut. Aa, kisiannimi una nereqqammerputit franskisiniassanngilatit. Fransk perlilerpungami. Naamik. Taava perlilerujussuuvunga. Naamik. Nerisareeravit nereqqittariaqanngilatit taama puallarputit. Kisianni qugiunnaaliivippakkit. Sulimmik triilertarpoq. Kisiannimi franskisiniarniarit. Oj. Illimmi franskitussuit? Qanoq aamma? Allamimmi? Taakku mamarisat pisiarisinnaavakka. Suut? Taakkuma tungujortut. Tungujortuuppamma imaluunniit qorsuit. Taakku marisat. Narrugissavakka. Qanormi aamma franskisunnissuaq biili ilua. Aju, silami neqqaarsinnaavakka. Nej, ajunngilaq. Kisimiippallaalissuunga, ilasiaq taamani paatsigisoq. Ilasiaq oqaloqatigisinnaavila. Qanoq aamma. Tusaanngilaatigummi ila, telefoneqarpoq. Tunutsinnaana. Ajunngisaarpasittorujuk. Sukkaannaq franskisiniassuutit. Ja. Sukkaannaq business. Tuaviussaatit. Uua, malunni. Franskit pikkunaaq. Tuaviussuunga, aqqutaani nererujussuara, aqqutaani appanuussuara. Franskisinngiinnari. Franskisinngiinnassuutit. Uatsinni pitsaateqarpugut. Uatsinni pitsaateqartuinnartut taava. Eqqumiit angajoqqaat aamma igaavinik aamma ingikkit. Sup. Takuuk. Franskisortangaaravit immunforsvaritit apparsimapput. Quersuunnalerlutit. Tak ataat nuanneruttortoq. Taava anaanarsuit. Ingasinnaanngitsoq. Imeq, ima mamassusiinnarlugu taasassaallugit. Anaanaga ajoriviuk? Oh my God. Neqitaqanngitsumik ingavoq. Anaanama perorsarpaanga. Ataataga angalaannaavittarnikuuvoq. Qanoq aamma anaanaga ajorissaviuk? Tassami. Taamaattoqarneq ajorpoq. Qanoruna ittuit? Oh my God. Anaanama neqitalinnilluunniit ingasaraluaruni qaalernartunik, ima nuannarilissaagaluarpara. Nerisassaatai ingasannerpaapput, tassa taakkua nerisartagassagut ilumoortut. Imeq. Imiunngilaq, qanoq aamma. Kanil nerisassaanut ulikkini sianerfigaanni. Hej, anaana. Hej. Ungaap tulliani iggakkusuppaasi, aqagu igajumaarpoq. Ja. Qujan, takussuugut. Ja, soorunami peqqinnartunik igajumaarpoq. Ja, asavakkit, anaanannguara, erliginerpaavakkit assut, ja. Ja. Aqagu takussuugut. Qujan. Ja. Bye. Angajoqqaat aqagu neriartussapput. Akuersipput. Igassuutit. Kinaanna? Anaanaga. Ja, tassa aqagu igassuutit. Chili con carne-lussuunga, torrak. Nej. Chili con carne-lussuunga, tassa. Tassa aalajangertorsuaq ingasussaq. Ja. Neriuppunga chililissagai. Uanga chililernis... Ja, okay. Ajunngilaq, uanga aamma chilimut marersuartarpakka. Sakkortuut. Ila. Aperitittarpunga pitsiilaqutarinerikka. Immaqa assigiippasilaariarutta. What? Ilo? Okay. Ila eqqamik. Ja. Naja pitsi. No, ilinnialernissamut qinnuteqarfissaq aajunaralaarsuuvoq, ila. Aamma GUX-imut. 15. marts. 1. marts, jo, ikke? 1.? 1. marts, ja. 1. marts GUX-imut qinnuteqarnissaq killeqarpoq. Taamaammat GUX-imi apersuiartulaarnikuuvugut, Inuusshow TV. Tassani inuusuttorpaaluit apersullattaavagut sooruna GUX-erpit, qanoq isillutit GUX-imut qinnuteqarpit, GUX-ereeruit sussamaarpit. Taakkua qanoq akisimanersut takulaariartigit. Yay. Aluu, tassa massakkut GUX Nuummiippugut inuusuttunik apersuilaarniarluta qanoruna isillutik GUX-imut qinnuteqarsimasut. Taavalu siunissami ilinniarnissamik, ilinniaqqinnissaminnik eqqarsaateqarnersut. Ja, taavalu sooq kiiornersut. Nå, apersuullattaalerpunga. Malinnaariarniarit. Rune. Sooruna GUX-erusullutit aalajangersimavit? Ima plan B-tut, soorlu massakkut internettikkooriusorpunga aamma, kisianni soorlu taakkua atuussagaluarpata aamma uddannelseqarluni iluaqutaassagami. Taava tassa namminersornissaq toqqaqqaarsimagaluarpat? Ja, tassa taamatut. Kisianni anaanaga soorunami ilaqaam, du skal have en uddannelse der. Aamma taamaasiunnerpunga. Torrak. GUX-imut qanoq qinnuteqarsimavit? Internettikkut. Ima suna tamaat massakkut internettikkoorami. Ja. Torrak, taava massakkut qassikkeerpit? NG. NT, samfundsvidenskabelig. Taava GUX naammassigukku arlaannut ingerlaqqinnissaq eqqarsaatiginikuuiuk? Soorunami, kisianni uannut ilimanarpallaanngilaq. Ingerlaqqissagama soorunami universitetini immaqa Danmarkimut aamma internettikkoorlugu ujaasissavara. Torrak, qujanaq apersorsinnaagatsigit. Ilissilu. Minik, sooruna GUX-erusullutit aalajangersimavit? Siunissamut atorneqarsinnaagami siumut ingerlariarnissamut, taava GU toqqarpara efterskolerninni. Taava qanoq isillutit GU-mut qinnuteqarsimavit? Nittartakkakkut tassa qinnuteqarpunga efterskolerninni misiliutigiinnarlugu. Tigusaqartippunga taava. Torrak. Taava massakkut qassikkeerpit? Massakkorpiaq 2. G-erpunga kreativimi. Tusarpara artornarnerpaajusoq GU-mi 2. G-iimmat. Ilinniagassarpassuit? Ja, massakkut. Takorloorsinnaaviuk GUX-ereeruit arlaannut ingerlaqqinnissaq? Tassa massakkut qanoq oqartariaqarnerpoq. Det er sådan lidt kompliceret lige nu. Kisianni siunissami takujumaarparput. Yes, qujanaq apersorsinnaagatsigit. Qujanarlu uangertarput. Vivian. Sooruna GUX-erusullutit aalajangersimavit? Ilinniarusukkama taama siunissaqarusullunga. GUX-imut taava qanoq qinnuteqarsimavit? Siullermik Majoriamuugunarpoq misilitsikkiartarpunga 10. klassimi karaktereqannginnatta, corona pissutaalluni. Taava tassa tigusaavunga. All right. Taava GUX-i massakkut qassikkeerpit? Første G. GUX. Første U. GUX naammassigukku arlaannut ingerlaqqinnissaq takorloorsinnaaviuk? Suli maannakkut naluara, immaqa piareeriartuleruma aalajangerumaarpunga. Yes, qujanaq apersorsinnaagatsigit. Uangalu qujan. Very nice, ja. Inunnguaq. Sooruna GUX-erusullutit aalajangersimavit? Ingerlaqqinnissagama uddannelsinut takunersua. Ja, taava qanoq isillutit GUX-imut qinnuteqarsimavit? Anaana. Ja. Anaanavit ikiorpaatit? Ja, aataaril, ja, taamaannersoq. Taava nittartakkatigut imaluunniit pappilissatigut qinnuteqarpit? Pappiliakkuugunarpoq, ja. Yes. Taava massakkut qassikkeerpit? Første G aallarteqqaarama. Første G, GUX naammassigukku arlaannik ingerlaqqinnissannut takorluugaqarpit? Økonomiimut ilimanaq. Så max et til to-lu pilersaarutigaara. Yes, torrak. Taavami takorloorsinnaaviuk qanoq qinnuteqassanerlutit taakkununnga? Nalugallarpara suli. Qujanaq apersorsinnaagatsigit. Illillu. Yay, torrak. Qujanaq. Nå, Ivik. Sooruna GUX-erusullutit aalajangersimavit? Misilikkusukkakku. GUX-imut taava qanoq qinnuteqarsimavit? Eqqaamarpianngilaraluunniit taanna. Kisianni sukkuneq qinnuteqarnikuuvunga. Nittartakkatigut? All right. Taava massakkut qassikkeerpit? Anden G. GU naammassigukku arlaannut ingerlaqqinnissaq takorloorsinnaaviuk? Takorluugaqarnikuunngilanga imaattoq. Taava taamatut tassa GU naammassiumaarpat taamatut? Ja. Qujanaq apersorsinnaagatsigit. Yes, tassa GUX-imi apersuineq tamanna killeqarpoq. Imaallaat aamma GU-rtut qanoq isumaqarnersut paasilaarpagut. Pintsittaararuni ilaa? Pintsittaarsuit tamaani. Isumaqarlunga napparsimasoq. Yes. Tupannalaartakullu ilaa. Ja. So. Okay. Ja. Taanna aasiit sukkangaarami takunngitsuugaluarpara. Ja. No, aatsaannguaq GUX-imut tunngasoqartoriarmata. Illit qanoq qinnuteqarnikuuit GU? Uanga taamanikkut 2017-imi sullissivikkut qinnuteqarnissaq nutaajusorujussuusoq. Soorlumi qinnuteqartut siulliit ilaanniittunga sullissivikkut. Tassa nittartakkatigut qinnuteqartuni. Taamanikkut, ja, 2017-imili ukiut tallimanngoreerput. Ja. Internettikkut nittartakkatigut qinnuteqarsinnaalermatali. Tassa tassuuna qinnuteqarpunga. AFS-erlunga Portugalimi nunatsinnut qinnuteqarlunga. Ja. Illimut tigugaangama soorlu qinnuteqarsimanerit. Uanga illit ikkami. 2006-imiugami taava USA-miillunga, AFS-erlunga. Taava allakkatigut. Ja. Taava angajoqqaama ikiorlunga soorlu. Uppernarsaatit GU-mut nassiullugit soorlu. Allakkat puussarujussuit. Ja. Taava qanoq soorlu suut eqqaamaviit suut uppernarsaatit nassartussaanikuunerlugit? Meeqqat atuarfianninngaanniit inaarutaasumik karakterit. Aamma taamani soorluuna AFS-erninninngaanniit atuarfigisannik oqaaseqaatit ilanngunneqarunartut. Uppernarsaatit allat eqqaamavallaanngilakka suunersut. Aamma. Kisianni soorlu kuisinnermut allagartakujuusunnguugunarpoq tassami. Ja. Imatoqqinnaaq eqqaamanngilara. Ukiut qassimma 16-eqaanngiukkamik. Suu. Kisianni tassa pingaarnertut kinaassutsimut uppernarsaatit taavalu meeqqat atuarfianni. Uppernarsaatit. Ja, inaarutaat. Taava aamma ataaseq aperisarput GUX-imi. Coronap nalaani 10. klassersimagami. Taava misilitsinneqannginnamik 10. klassimi. Taamaasillutik ilai Majoriamut qinnuteqariartoqqaarput, misilitsikkiartoqqaarput. Okay. Tassani taava karakterit aatsaat paasillugit. 10. klasse naammassigamikku. Sunaaffa ilaatigut aamma taamaattoqariasaartartoq. Aamma ukiut makku ilaa eqqumiiusannermut, coronap nalaani sorpassuartigut eqquinerluttoqarami. Ilaa. Kisianni oqaatigineqartussat qinnuteqarsimallutik. Ilaa. Ilumoorami aamma inuusuttorpassuit taakku akissutigisaat, periarfissarpassuarnik ammaasarpoq. Kisianni soorunami GUX pisariaqartinngikkaanni imaassinnaavoq allamik soqutigisaqaraanni allamik ilinniariartoqariaannaasoq. Ilaa. Imaluunniit arlaatigut nammineerluni. Siumut ingerlanissaq taamaallaat siunertaralugu. Ineriartornissaq. Qanoq ingasak, torrak. Nå, kisianni pintsittaava. Sulerisoruna. Arpappaseqaaq. Ilaa. Alissampior, ulapippasippoq. Ja. Toqqorpasingajaasilluni. Ja. Sulerinersoq takoqqaassavarput. Ja. Yes, tassa GUX-imi apersuineq tamakku killeqarpoq. Imaallaat aamma kiiortut qanoq isumaqarnersut paasilaarpagut. Pinsittaararuna ilaa. Pinsittaarsuit tamaani. Here we go. At the top of the class on a roll. Kaala. Maanna takunngilaanngilaq. Kikkut. Suleqatima. Susut. Maanna immiussisut. Sumiikkannik napparsimagama taakanngaanniit. Sooruna? Taakani coronartoqarnermut. Taava. Aamma qinnuteqarusukkama. Sumut? Aamma GUX-imut. Pinsittaaraq. Taava ullumi sussuit? Eqqarsartunga kammalaatiga orninniarlugu. Maanna ingerlapallalaarutta. Kina? Kammalaatiga tusaamasarujussuuvoq, immaqa aqqutaannaavissaarsi. Immaqa nuannilaarigaanni suleqatima takoriataarnialeqimmanga. Aatsaannguaq annakkama. Takunngajappaanga. Tusaamasaavoq taanna kammalaatiga. Immaqa lista aamma nalusimanavianngilarsi. Silaanneeriarlunga ornittarpara, annissueqatigiittaratta. Aa, ingerlapagut ilaa. Hale, tupappis. Pikkoqaasi. Torrak. Yes. Here we go. At the top of the class on a roll. Najugaqarami taanna. Kammalaati. Ja. Illumut isinngisaannarpoq, aamma oqaaseqarpallaarneq ajorpoq. Nuiliipparput. Ataqqilaaratsi. Massakkut seqinnarippallaaqimmat napparsimariarama piffissaqarlunga. Eqqarsarpunga lakkalaarsinnaallugu. Misigisimalaartungaani nuppassuit nalunngisarilersimagaannga. Nuannerpasippa. Sooruna? KNR-imi sulisuugama. Taakani sulisut tusaamasanngortarami. Tuau. Qullililaartarpunga ilaatigut takugaangakku taanna kammannguara. Ai. Sumiittoq. Tappikanni kuffarujoorpaa innu. Tupinnaqaat takusinnaanngikkit. Tassariinnaraluarpoq. Hansi. Qujanaq. Hansinnguujuk. Hansi, tassa taanna kammassuara. Hansitoqannguaq. Massakkut immaqa 300 missaanni ukioqarsimassaatit. Taanna ilumooqqissaasugummi 300-itsiliivoq. Tassa. Kammassuara. Oqaloqatigiartulaarlugu. Here we go. At the top of the class on a roll. And it's time to run it up. Yeah. Hallo, Hans. Hallo. Ja, torrak. Ajorpasinngilatit. Aamma uanga. Naappalerpit. Seqinnareqaara ullumikkut. Illuulaaraluartoq. Hansi, qujanaq. Qujan tassaniittuaannaravit. Qujanaq. Ja. Ilumut. Ilumut isikkiit. Kusanaq. Yes. Suu. Yes. Ja. Ilumut, ila, takoqqissaaruk. Suu. Bye. Here we go. At the top of the class on a roll. Nuannarisarunaqaaq ilassiartorneqalaarluni. Taanna pai. Qujanaqaaq uangaqarmat. Takuss. Kilpaarimut. Here we go. On a roll. Here we go. Here we go. Wow. Ja. Ja. Taanna pajuk. Itigusaaniassasoq. Ila. Ila. Ilumut. Aamma qanorluunniit ukioqaraluaraanni tassami. Qaqugukkulluunniit qinnuteqartoqartuaannarsinnaavoq. Ilumoortoq. Ila. Uanga suli ilinniakkami pilerigisaqarpunga. Torrak. Ja. Imaassinnaavoq arlaanni soorlu. Massakkut 34-liissuunga ukioq manna. Ja. Kisianni aporfiussanngilaq. Ilumoortumik. Ilinnialeqqissagaluaruma. Aporfiunngisaannassaaq. Ja. Kisianni qujanaqaaq kammalaateqartoq tassami. Ii, ineqquun. Immaqa oqaluppallaartanngikkaluartoq. Ja, kammaat kisianni. Tassa. Nikippallaarneq ajoraluarpoq. Ja, tassami. Ja. Suu. Ja. Pitsikkut pintsittaararlu aamma assigiilaat. Soorlumi ila tamarmi assigingajaasakka. Kisianni sorinngilakka. Okay. Tamarmik sorinngilakka. Aap, okay. Mallapasua. Ja. Nå. Inuusshow tamannaanialerikatappoq. Ja. Ja. Tulliani ila suna eqqartorumaarparput. Tulliani malinnaaqqikkitsi, pingasunngorpat tulliani 20:00 Inuusshowimi. Takoqqikkumaarpugut massakkut naammassivoq. Qujanaq isiginnaarassi.